सुनो रे, नीट करके तमारो तीनी को ठिकानो पड़्यो है, वो भी एक जगह। वहाँ की जगह गदर मत कर जो। और सुन लो, छोरी होन है नी, थोड़ी सांवली है। अरे भैया, सांवली है तो होन दो, भगवान ने दो ही तो रूप बनाया, और हमें तीनी भाई के ऐसे भी काम मिल रही थी। चलो। अच्छा। चलो। ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। और भैया सुनो, मैं दहेज में है नी स्कॉर्पियो लूंगा। और भैया मैं है नी फॉर्च्यूनर लूंगा। और अजय भैया मैं? तू तो ट्रैक्टर को डालो मांग लीजे रे, वही बहुत है थारा लिए। अरे चुप रहो रे, चिल्ला चोट मत करो, या चिल्ला चोट वहां मत कर दीजो, बड़ी मुश्किल से तमारो ठिकानो पड़्यो है। वहां अगर दहेज की बात कर दी नी तमने, तो ये बाप होन भी कैंसिल कर देगा, फिरता फिर जो कुंवारा। अरे नी नी भैया, हम दहेज की बात नी करांगा, वहां की जगह हमारे कई भी नी चाहे, हमें छोरी मिल जाए, हम तो उमे खुश है, काली पीली कसी होय चलेगी। चलो, हाँ, चलो। चलो भैया, चलो। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। राम राम बेई जी। राम राम बेई जी, आओ, आओ, बैठो। आओ। आ गया है ने? हाँ, आ गया। आना में कई दिक्कत तो नी आई? अरे, कई दिक्कत नी है। अच्छा, लो, बैठो, बैठो। ये बैठो थोड़ी रे। पीछे, पीछे सरका लो एक। पकड़ लो ढंग से। हाँ, लो, बैठो। बैठो रे। बैठो, बैठो। लो, सरको, उन्हें सरको, मारे बिठा लो। आओ, बैठ जाओ तम भी। और कई दिक्कत तो नी है रास्ता में आना? कई भी दिक्कत नी है, कई भी नी आई। और कसा कई, तम सुनाओ? बस बढ़िया। बढ़िया है। ये है हमारा तीन ही छोरा होन, इनके लेके आया था हम। अच्छा, तीन ही है का? हाँ। कहाँ है छोरी होन, उनके और बुला दो। अरे छोरी होन तो उनका मामा घर है यार। अरे यार, असो कई करो यार, तमने की थी कि छोरा होन के ले आओ यार, यहाँ की जगह तो हम छोरा होन के लेके आ गए साथ में नी यार। तो छोरा होन के हम देखांगा नी। छोरा होन को तम देखोगा? हाँ। छोरी होन नी देखेगी? छोरी होन नी देखेगी, यही तो शर्त है मामा होन की, कहे छोरी नी दिखाएगा, डायरेक्ट बारात लेके आओगा कहे। अच्छा, तो देख लो, ये छोरा तीन ही। हमें छोरा होन जमना चाहिए बस। अच्छा, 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 हाँ। देख लो। हाँ, हाँ, जम रहे, जम भाई, आराम से, आराम से। अरे, आराम से, बैठ जाओ, बैठ जाओ। बहुत संस्कारी छोरा होन है। अरे, हमारा छोरा होन है नी, बहुत संस्कारी है। अच्छा, अच्छा, तो क्यों? ये तो दूल्हा का कपड़ा पेर के आ गया। अरे ससुर जी, अगर मामलो जम जाए तो चट मंगनी पट ब्याह। और कई? अच्छा, तो अन क्यों इना नाना को यो तो टूट गयो, काहे टूट गयो? अरे यो बस पूछो मत, यहाँ आने की जल्दबाजी में वो नानो बाट में हिट पड़ो ओंदा मुंडे तो पड़ गो। नाना थोड़ी आराम से, आराम से। वो पत्थर आ गयो थो। अच्छा, अच्छा। वही तो बात है नी, देख लो छोरा होन कसा कई है। ब्याह की बहुत जल्दी हमारे। अच्छा। इनके ब्याव की बहुत जल्दी हो रही है यार। करी छोरी दो। और छोरी होन तमने मामा का वहाँ पहुँचा दी। नी, नी, वे वहीं है मामा का यहीं। चला तो देखबे। चला, चला नी। अरे थोड़ा डट तो जाओ, डट तो जाओ। का गाँव में भी? अरे रुक जा, रुक जा, अभी अच्छो थोड़ा है तो सबर कर ले नाना, ताव आ गए दिन, सबर कर ले। रुक जा अभी। बात कर रहे हैं हम। ये बताओ, कौन का का की पढ़ रही है अभी? बीए। बीए? हाँ। अन तू? 12वीं। ससुर जी, हमारी फाइनल हो गई है। ये तो अच्छा, फाइनल हो गई है कि हो गई है। सब पढ़े लिखे हैं हम। अच्छा, अच्छा। सब पढ़े लिखे हैं। अनपढ़ कोई भी नहीं है। अच्छा, अच्छा। चलो, बढ़िया है, छोरा तो मोए जम गया। बस तो चलो और कई। चलो, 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 चलो। का चला? हाँ, ब्याव करवे चला और कई। अरे कई ब्याव, कई गुड्डा गुड्डी खेले, ब्याव करने चला। अभी मुहूर्त निकालांगा अपन, फिर बारात लेके आ जाओ आराम से, धूमधाम से। तो हम तो पंडित जी ने की थी, मुहूर्त तो सही साठ ही चल रही हो, हमें तीन ही भाई को। हाँ। करी लो एंड टू एंड। एक नंबर मुहूर्त चल रही है हमारा। ठीक है, हम तो कपड़ा पहरे हैं, चलो, चलो ससुर जी। का चलो? बारात लेके चला, ब्याव करा। अरे थोड़ा रुक जाओ, तम बारात लेके आजो, डीजो लेके आजो और फटाका लेके आजो, धूमधाम से लाजो यार, गाँव में बारात दिखनो चाहिए। कैसे चलो चलो असे ब्याव कर दा? अरे, तमारा गांव में मजा आ जाएगा, लोग होन कहेगा, देखबाला, कि वाह यार, क्या बारात है ये तीन ही छोरा होन की यार। और लो, कई चलो तुम बुलाओ तो यार। मुंडे। अभी चला? हाँ, बैंड और बाजा कई है अपना कन? चल। कर लांगा बाट में से। बस। कई? बैंड बाजा बाट में से कर लांगा। बाट में से कर लांगा मंडी में से। आजकल बैंड बाजा को सिस्टम अच्छो लगे। चलो, चलो, चट मंगनी पट ब्याव, एक नंबर काम हो जाएगा यार। और हमें नी घोड़ी लेके आएगा, ऊँट लेके आएगा, ऊँट, देख लो, ऊँचा ऊँचा नाड़ का। कितना ऊँचा सपना मारा छोरा होन का। हाँ। लोग होन घोड़ी पे बैठे, ऊँट पे बैठ रहे हैं अभी तो ये। चलो यार। हाँ, लो, चलो, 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 ससुर। चलो यार। अरे रुको, रुको, अब तम इतनी केह रिया है तो चलो ठीक है, पण सुनो, हमारी तीनी छोरी होन थोड़ी सांवली है यार, तम वहां जाके मना कर दोगा तो? अरे नी, नी, हमें के पागल कुत्ता ने काटो गो जो हम तीन ही भाई मना करांगा? हमें तो चलेगी सांवली भी, कोई दिक्कत नहीं है। कोई दिक्कत नहीं, हाँ, चलेगी। तुम तो कर दो। दादा, मारा छोरा होन की जिंदगी खराब करनी के मारे, तुम तो चलो यार। चलो, हम चलो। घर आती लक्ष्मी कदी लात नहीं मारे। हाँ। अन तमने कर दी तो मना फिर कई करांगा? अरे नी, नी, नी करांगा, नी नी करांगा मना। हम सही में? हम के पागल है कि जो घर आई लक्ष्मी के लात मारांगा? हम तो हाँ। सब चलेगी। चलो, चलो, हाँ, चलो, चलेगी। चलो। तो सुनो फिर, 1 लाख रुपया, मोए तम पे विश्वास नहीं, 1 लाख रुपया मारे हाथ में रख दो, ब्याह हो जाएगो, पैसा लेके चल जाओ तमारा। अरे, असो कई होए कई यार, तमारे भरोसे नहीं हमारे पे यार। अरे भैया, ऐसी कैसी बात करो तुम? ससुर जी से ऐसी बात करोगे हमारे ससुरा से? हाँ, तो आराम से, आराम से। हम तीन भाई की जिंदगी संवर जाएगी, 1 लाख रुपया हम तीन भाई से बढ़ के है कई? हाँ, ससुर जी, दे देंगा, दे देंगा। मंजूर है इनका लिए, या शर्त भी मंजूर है मारे। हाँ, हाँ, हाँ। चलो, चलो। हाँ, तो लाओ, दो पहला पैसा। हाँ, हेडो, हेडो। हाँ, ये लो भाई, पैसा हेड दो, पैसा। ये तोर का पैसा कर क्या? सुनी है इनके। लो, ये धर्या पन्नी में 1 लाख रुपया। धर के लाया था कई? हाँ। नी यार। हम तो सब तैयारी करके आया था, अब चलो। चलो, चलो। चलो। अबे, बैठो नीचे। अरे ससुर जी, चिल्लाओ क्यों? चिल्ला क्यों रिया? हाँ तो एक दान नठून, चलो, चलो, ये लो तो पैसा नहीं चला। अरे नहीं, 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 नहीं। अरे, ऐसा कोई बात नहीं। अबे छोरा होन, अरे बेमौत मर जाएगा। हाँ तो पैसा तो दो। हाँ, लो। चला। चला, अबे चला साहब, चला। छोरा होन तैयार होके आया है। फोन लगा दो। तो मामा जी कन फोन लगा दो, छोरी होन को तैयार कर देगा भाई। वो तो तैयार ही है। हाँ, बस तो चलो। तैयार ही है, बस तो हमारा छोरा भी तो तैयार है। चलो, चलते चलते फोन लगा दूंगा मैं। चलो, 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 चलो। और नाश्ता पानी कोई? अरे नाश्ता पानी नहीं करना, अरे अंदर ब्याह, जाओ, चलो। वो तो भूखे चल चला, चलो। अच्छा। चलो, नहीं खाना, नाश्ता खाना नहीं। नहीं खाणो, नहीं खाणो। नहीं, नहीं खाए नाश्ता, चलो, चलो। अरे चलो, चलो। मैं थारे खाणो का ना। चलो, चलो, ससुर जी। अरे सुनो, अरे कद तक पैदल चलोगा यार, दूर पड़ेगो उनको घर। अपन कई साधन से चल चला। अरे नी नी, हम नी थका, हम कई थका कई, हमें तो है बैठे चलने की। हाँ। हमारो कुओ 4 किलोमीटर दूर है गांव से, पर हम चार चक्कर लगा दन भर में। अरे चलो तम तो पैदल ही। हाँ, चलो, चलो। हम तो भाग भाग चल लेंगे। अरे, इनी थके सेज में। अरे रुको, अभी है नी भाई, छोरी का मामा होन से बात हुई है, तो उनको गांव में घर तो अभी दूर है, वो कोई कुआ पे है गी छोरी होन, पण यहाँ ब्याव कसे करांगा यार? ना गुरुजी, ना कई भी नी। अरे, म्हारा भैया है तो सरी, इनके याद मंत्र सगळे। म्हारे याद है मंतर ब्याव का सारा। हाँ। करो यार। अरे, हाँ, फेरा पड़वा दूंगा मैं। मंत्र याद है? सब याद उनके। याद है, तम तो करवाओ यार, चलो यार, चलो, बेई साहब यार। चलो। ससुर जी। चलो, चलो, चलो। यो, यो कुआ है। हाँ, यो, चलो आगे। चलो, चलो, चलो। बस तो देर की नी बात की, चलो। चलो, चलो यार। ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है। अरे, आराम से, आराम से, आराम से, नाना, काय की उताल इतनी? बस, बस। अरे, कई उताल है इनके। लो, देख लो। अरे ससुर जी, म्हारे एक बात समझ में नी आए, तम वहाँ छोरी होन कन लेके चलो नी हमारे, यहाँ भैंस का ग्वाड़ा में क्यों ले आया? हमें नी चाहे दहेज में भैंस है यार। हाँ, मुहूर्त को टाइम निकल जाएगा ससुर जी। अरे बेई जी, झट झट ब्याव करवाओ म्हारा छोरा होन को यार, कोई घर का होन बार देखता होगा, मैंने तमारे से दो बार तो कह दी यार। अरे तो मैं भी तो कह रियो हूँ, ये जितनी भी दिख री नी, इनको सबको ब्याव हो गयो है, बस ये तीन ही बची है कुंवारी, बस थोड़ी सांवली है तमसे कितनी सारी, करवा दो ब्याव अब इनको। लेकिन एक सेकंड। अरे ससुर जी, तमने सांवली की की थी, वहां तक ठीक थी, पर ये तो भैंस होन है। अरे भैया, तम कई को नी इनसे? हाँ, हाँ, को, बेई जी, तम तो असो करो, हमारा 1 लाख रुपया दे दो, अन हम तो जाए यहाँ से, नी करा ब्याव व्याव। अरे बेई जी, असो होय कई, मैंने तमारे से कई की थी, तम बात पे से पलट जो मती, या तो तम चारी 1 महीना वहाँ भैंसों को गोबर फेंको, या फिर इन्हीं भैंसों से ब्याव करो। अरे बाप रे, कई इन्हीं भैंसों से ब्याव करा, नी तो 1 महीना तक गोबर फेंका। अरे हाँ रे नाना, अपना जो 1 लाख रुपया इनके दिया नी अपन ने, वो डूब जाएगा। कर लो इन्हीं भैंसों से ब्याव यार। अरे नी नी भैया, कसी बात करे, हम नी करांगा ब्याव याव। ए भैया, तम तो पावड़ो दे दो, हम तो गोबर फेंक देंगे 1 महीने तक। चलो। वो पड़े पावड़ो, चलो। चलो, चलो। हाँ, चलो। जाओ भैया, तम भी। हाँ, हो भैया। आयो रे माँ।